Chissu, u pumaroru nu me iardinu, chissu ccà, un ci nn'è unu uguali. Chissu, per esempiu, è giallu, chissu è giallu, bellu puru, chissu è marroni, chissu è giallu, chissu è russu, chissu è giallu, chissi su i tichi dei jeans, chissu nun si capisci, chissi su tutti nu me iardinu. Io dico, è tipo, da una mattina alla sera, io ci sono applicato assai. E chissa è la pasta di oggi. Vi farò mangiare la pasta che non... Chissa è l'agghia. Quindi l'agghia è bello, ci metti l'agghia, perché accussì non si pò avvicinare. Na bella teglia, la seria, di pumaroru, perché no, uguali, calma. Sti pumarori io te la faccio interi, pi sparagnari tempu. Te prendi interi, perché u vedi che su belli, che fa un profumo di sangue. Allora, chissi su, chissi è la pumadora, sono bellissimi. Vedi la pumadora, ossu, ora si tagghia piano piano, l'agghia, accussì, a ticchia d'ogghiu, lo viu, e le cucinu, e rimmischio con le mani. Poi le metto nel forno, accura, ecco, per 3 ore e mezzo. Poi a pasta a facimu bella scotta, accussì, mezz'ura pi falla cuociri, poi niscemu, accura, leggiu, picchì è pericolosa, è bellu cruenti, viri? Accussì, allora mpastamu tuttu comu se non ci fosse un domani. Accussì, bellu mpastatu. Viri che bellu, ghiattarellu, propriu bellissimo, si vede la pumarora fresca. Viri? Cussì mettemu la pasta, ticchia chi paru, ticchia com'è, bella pasta scotta, propriu scotta assai. Accussì, na bella arriminata chi bella potente, diciamo, menz'ura prima, u tempu ca deve essere tutta immischiata, propriu tutta, precisa. Poi a un certo punto la inforniamo di nuovo per altre 2 ore e mezzo. Accussì, accura, è bollente, pure chî manu, accussì ci trasi. E finu qui, dopo un'ora e mezzo, tagghiamo putrasinu, basilicu, tuttu di tutto. Allora, e facciamo la porzione presidenziale, cioè una coppetta. Vedi che bella, si può tenere, chissa, chissa la mattina per colazione, oppure la sera prima di andare a letto. Io non si può pigliare troppo voglia, io quando mi mangio sta pasta mi sento carezzato. E ci dico, chissa, chissa è pasta che faccio io. Chissa è tutta roba mia, la pumarola fresca e tutte cose. Faccio salti e la fame. Chissa, un po', un basco più, basco più, niente, troppo bello. Io mi veni, non lo so, di andare sulle montagne dell'Everest, non ci sta. È troppo bella, troppo. Maria, sì.